Ishi de Ifo Qhüsheni qo we aki sükumuxa mthe chenna cho. Hey, ve Ifo Qhüsheni. Ila jünyo, ishe. Ishe kagha kimya ke, kagha sasü, aki sükumuxa mthe ne la ganye. O, Ifo Qhüsheni shikimthi, ina ilki namla khamla ishkui sasü. Hipaqo kititi mla ves ne pilo ghanna shuwa ke, ishe de, aki sükumuxa kümtsü mla ne shancho. Iba iko pukhive puno bo, ida dokusala isha amza aghilek jo shi pejana shiwi. Rozna ye ishik tala ishipa phena cha. We amza na chichi sha aghilek jo shaniwa iko bo. Keti ishimla suhu iphine shaniwa. Ifo Qhüsheni na ya, akilagha, alagha aghile shimla na ngeti. Ishipa sasü hipaqo sükumuxa mla cheni na shiwi. Ishi ani kipo mkha ani shani ve. Kira je sükumuxa, bo mkha mla ani shani. Akhamlu limla ani kiwi na, ap kizgha akhamlu shesü ku peve. Ishwiti. Khidle mla cheni na shiwi. Aghilek chowi. Keti ishi mla chenna chau. Ishi una Ifo Qhüsheni aghilek jo shani bo. Apkizna khitile ku puve pu bo. Iketi iva sükumuxa ishi mla ne shanna chau. Ishimla sijana cho ipu iti mqavo. Panang shikimthi. Panang ga ishimla tsani wo. Oi. Ifo Qhüsheni iko namla khiku shipu panang no isha atin pe ani na shipu. Hu gro ne ishel ishel pe kek do ne. Aba e kana de. Oi. Anang ga isha atin pe zan na shipu. Atsala aghilek jo shani wo. Ipu di ishi mla sü iphine shani na shiwu. Mtsül phiku wo. Mla matho, mla matho pu wo. Kedi Qhüsheni shikimthi shi sasü mla tseni na shiwu. Qhüsheni na di allo kümla shaghi na, akila kümla shaghi na, aghilek jo kedi. Akhu peghi qati, ina ishi gloves peve. Ila jle boy. Akizna khitile, akhamlu shesü ku peve. Ishke tisha, alo ke bushim la jenna shibu. Di bako kümtsü. Pu ishimla sü iphine shan nacho. Ye bumie, ngaga. Okjo ya dia, ani khshe ni kona loi. Iba mlakhi ku bangya. Bai kona peve nangem bai kore shikhamla shike ogo ya. Kipe chira mka to iku. Peve ba ya, ta peve nge dia. Tisha bo, ko ho pesu, u lak do ning no pele anishla. Eh, lak do pele be. Mo te pu khiba ke, ti peve, nam ga ke. Inakdo na okjo ku kena tsina ngenei. Aye bumie. Aye bumie. Inakdo na ku kena tsina ngenei. Eh, ve kheke do ba go la na pesu ve. Bu lak do pele su ve nei. Agle ke vo. Ek ma ala ala itsu jere ke kati, ku shoti. Oi. Agle na shabi oi. Eke tla huk da pele siveni oi. Eh, iti na kibe la kishivala. Ebu iti ya. Kibe, ku ben gela kibe jere to kan nei. U lak do na pesu ighinio. Asha ki chishi. U lak do pesu ve. Nang na ighin shi jenge tai na nang ku gena tsina nge nei. Cool ne? Ei. Ipo, aye. No kata biscuit. Ke dia kata biscuit dia kila na sai na nya. Ike cool na. Akum na shike lana. Na chaha shive buna la. Asha le shi tsina ni bu da kuto na da. Chaha shive ke thino ku ke na tsina ni shike loi. Tiba tla alo shi pe sive tsini. Oka le ke. Wo. Aye ka ngo, nigha ka kumo ya ka. Itsu ke ghi, itsu nani akumla ghi shi phalna ni shina shepi wo. Ibu da kumo na yighin shi tsuko ke kila na ti. Achuko pu ithul che ni shina shi wo. Ido na lai. Am niska ngo, am gifto ngo, am oba khu ke dia. Ang phoi na nga je kho dia. Am viketo ngo ishi ghi ghi pu la anna. Lo sin sine sha ku ho. Tiba hila ye ghi pusu sine sha nge. Eta panang ngeghi va panang nam lal ve nang ni. Ike panang ngeghi mo ke dolo ko na tipa tla peli ve ni. Agle ke ike ta ko ho pe su ve. Ithina kipe chigha to ku ne sha ne bo pa sha la ithe kipe chigha ta chel ki va. Oi. Aglek joke oi. Aya, nigha ka. Aya bumi. Chahal ki shongo ashoghe chuna nya. Ashoghe jom ta. Ike nigha ka chaha ku ghola na shis ne bale. Dada dai. Chinil ki. Amulus ni. Dud chaha. Ike khadi ogo akumla kikila na ipeghi na va di. Ogo na akumla le sha va di. Amul sup na di dada dai shi na ogo na akumla na kila ala mo ve va chinil ki. Ngweni shi ve na ishkut kishne. Ka. Ka jinya. Ka. Ibu. Na ka jinya ni shanga. Na namul dada dai. Iskut na na le. Ani khashen na bebe. Ani khashen ni pe na ngia kuto ya avo pe na. Ani khashen ni va dam la khve va pe na ni. Ani khashen va. Nani khini mtava go. Ogo ya ayega ngo. Nika kagma ya ina jo amu ya kakhi mo ke vo akumla na aglek jo shishna nge vo. Yo nof thil la nyep kek mo go. Ayo bumi. Nika gai. Ogjo ya voi. Ai bebe. Ayeka. Ila pipi kine. Ayeka ngo nika kagma dia. Akumla shi tsage di. Kumana chaha dada dai shone bebo. Chaha isha aglek jo shi shive tsbo chaha shone shona cho. Chaha shone shiva ne bi. Chaha shone shiva ne. An gawa akumla mla tsage chaha shiva tsage chaha shone shiva bi. An gawa akumla tsage chaha shone shiva ne. Chaha dada dai shone shiva ne bi. Dada dai shone shiva ne. An gawa shkim thiva ne bi. An gawa shkim thiva ne. Da thwa ni gam la tsna nge bi. Pai ko kune bi be. Pai ko kune. Pai ko na itha cheke la pai ko kune bi. Pai ko na itha cheke. Ke chaha shana ne bi. Chaha shana ne. Ke shabe. Chaha la nyema. Ala nila. Ashaga agle ku kune. Ke ala shi chuve ne. Ana ning no ulum lalai. Panang ne gim lai ske phone dan kimu tisi jiklil kya leva. Nge tigong na nishi dai pa vela jabe nge nishi mla chene bu la na kheshi su. A kheshi su yighi va ku pa va khesin chong. Iwa shan gimla ya ja amu ya ka mo gi ka ve bu shi jan. Akhala tim ga akumla agle chene mka agle choi gena bu. Altin kung tsogok sir balki nam la vena nem ta. Pajgela. Wo, wo shi atughi khokha. Atughi vela vela ishi khokha mla nina shepi wo. Atsala na gu gu shi da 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 nina shi wo. Kemi shi da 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 na mo ivakhshen na ya kati akumla na aghle ku. Akupui memo pu. Sasi iveghi ve anna shavi vo. Alek joke vo. Ege na. Pa kupuye. Hito ikulo na ita pa namla kiu na agle ye pa kupuye. Pa sasi. Pa veo akha kimi vele vegete. Ishi ghi pa kümla. Akha sho agem. Akha mguma ba akha sho agem ina. Sasi ghi vege bi wo. Ege shimla nina shebi wo. Ivakhshen na ya shida shi di ba agle ke thoka kümtsüla. Agle cho. Agle shi bish pa itla nyama. Ap gizna khidle, go rozla, khamla gede, agle ge bebe shpunala. Aku baulo ikisi ya zishke kadi. Scarf zbui go na, zuttu khabe zishke agle shimla jen shibo. Apartment lo ha geda. Apartment lo ha geda ne bani bo. Ai za. Ai za. Ngai shun la jannat cho, oi, ta kang khusna bo, pos bo, cha bo. Isha da do kumzu, ivakhshen, kupu gela ona kilek thanya bi. Iyo la baba, shi phone kaya bu na, mtalia ban na, shi ba gemi na pa kupu gela ona ishe. Pa shepe shi tsani she, pa video shi vengi pi. Kupu gela na ishi to mo na. Ai za. Ike shi, ivakhshen click thive tsani cho. Ivakhshen iko de agam lam la khive puna de, ite de ashe ka khati zeni shani wena. Alkul shi zne bibkem bana. Ana pusni yangi ana chumo vebo, chaha shi zne kela chaha shi mo pi shiketi. Akhatiz yeve bikaji ba chuve shine shaniwe. Awe. Mlakhi ve puti, azi kuchi ve pe, afnem gai kili ve tsu ish puti. Pana pula iba chuve bu, bu kali. A, ale phesi ibe be be ne yeti. Ike lectures ga shama pa shikimthi cho. Isasü aki sükumuxa müla khivetskedi. Ighono pa shikimthi cho shiva na cho. Akivi khizlevni. Kuna akivi kunyan. Ai, za chuve. Ne aglek cho thana okumla ya, akhe ok cho thana. Chuve, chuve, phokshan chuve. Kedi bai go ishi junior Shivana cho. Azghi shuktu puluvetsüva amdi esivetsü puti. Akikitsüghü la khine ghau kümtsü havetsü. Ai, za. Ai, za, akhne jeli kümtsü khile khivetsü puti. Isha, ibu ile, iba chunya shivana cho. Kedlek jazga shami wakshan shikim titi. La khivetsü kuna pa shikim tik cho shavo. Ike allo shi chuve nyoi. Akiksa we, ina lasü süni yeti. Ishi mla ngeti. Iti mukabela ishi mall boss peni we. Tama ajina. We. Bada la yaghi kümsa shive kina ili ha akhasüni yeti. Sümza na lasü süni yeti. Ishi iti mukabela ishi mall pusu ben na shiwe. Kaghi ni una ayaghi kupla ke pusu bu ishi na mall pusu keti. Ite ti ishi mix aya na shiwe. Mall ngo ayaghi ngo ishi we. Hila ghi kipta hila da ghi we. Hu am ko shipa ko. Bidi shiwe bidi. Lasü alo ke bu shisna na cho. Iba na dunga isu nani bo. Iba isu bo. Wai. Simi pin na boi pe cha na shevi nok thoi. Aglek choi. Tle akhamla ngeni. Oi, niska nam la chekek do. Ipi we, akiküsü no kumthabi akhamlu hipana, alo kepu shi shipani na shiwe. Ithe dolo ye ti kumthabi akhamlu hipana ishi, alo kepu shi shipani na cho. Oi, aglek cho shi shipu tsani we. Pa he kucho shi shipani na shiwe. Ke ti ithe dolo ye ti ikhamlu hipana, alo kepu shi shipani na cho. Oi, ipu hipaqo no pot khamlu we, iketi. Apti süve pani we. Hipaqo kümtsa apti süve pani ke. Oi. Alo kepu shi shipani na shiwe. Ipu dai kumthabi akhamlu shelai pa angasa ku puni we. Ninga kümla shekhive puna ti, chaha shani shani cho. Oi. Keti ishi chaha shani shani na cha. Ishi chaha shaya na shiwa. Aya ga aglek jo shi pusi ves puna we. Ai ne chuma. Nok tuna pos ne chuma. Ena shove ni va. Aglek jo shi shove. Tim baka yena, koko na panang kun kena ka, askin shi gves nang keti, panang shi kim tik jo we. An ka ku ye, pu pu ye ke de, aye ga pu ye ba na cha. Ku jana, e ba, ya half pen ba ku bu. Na ku gela panak tu jaga na ku gela ya, an ka na ku ku ye kilem kumsa kumo keve keti. Aye ga puve pa, aye ga puva pe na shepi bu. Kati panak tishi ki imti sha yaga psuva tsa ke tishi cha shani shiwa. Ku sha lo shi shove nei. Nei. Ma ga ka jan. Ma ga ka jan ba.